Czej gwiôzdë spałë, gwiezdny knôp schôdôł na zemiã ë stôwôł nad strëgama. Pózni wãdrowôł òd jednégò zómkù do drëdżégò, òd jedny stôri chëczë do drëdżi, ë òstôwôł tam na rok, a nawetka dłëżi. Wszëtkò zanôlégało òd te, jak baro béł zmarachòwóny. A czej so òdpòczął, szedł na smãtôrz ë gôdôł z dëszkama, jaczé sôdiwałë na swòjich grobach. Ne gôdczi bëłë baro cëché, szlachòwałë za lecącym gwiezdnym pichã. Knôp miôł taczi głos jak nen sëpiący sã pich, a ùsmiéwk czësto jak różany swiat. Zôs zdrok szlachòwôł za wstôwającym pòrénkã. Kim të jes? Pitałë gò smãtarné dëszczi. Jô jem gwiezdnym wanożnikã, òdpòwiedzôł. Mòja dësza to je jedna z gwiôzd, jakô nigdë nie zgasnie. Dëszczi dzëwòwałë sã, bò bëłë gwës, że czedës, czedës wszëtczé gwiôzdë zgasną. Nie mëslałë, żebë mògła jistniec takô, co nigdë sã nie wëpôli, a do te, że dowiedzą sã ò tim òd samégò gwiezdnégò wanożnika. Temù téż zdrzałë na niegò z wiôldżim zacekawienim, mógł dozdrzec pòrëszenié na całim smãtôrzu. Blós jegò stronama szłë stôré heksë, jaczé niosłë w rãkach dozdrzelałé czôrné jagòdë. Nen brzôd tak wòniôł, że wszëtczé na smãtôrzu baro rôd wąchalë nã słodką lasową pôchã. Heksë trzimałë téż latarnie, swiécëłë so nima na drogã. Ë nawetka gwiôzdë widzałë wid tëch latarniów, stądka je wiedzec, że òn béł zaczarzony. Tedë gwiezdny knôp zôs wezdrzôł na grańcã smãtôrza ë widzôł, że ne heksë to są pëszné nimfë, jaczé terô przëszłë na westrzódk ë zaczãłë tuńcowac, a smãtarné dëszczi dzëwòwałë sã, że mòże jistniec tak widzałi ritm. Tam, dze béł nen tuńc, leżôł wiôldżi sztëk jantaru, jaczi łiskôł wszëtczima parmieniama gwiôzd. Knôp pòdniósł nen jantar ë cësnął nim w niebò, a na tim môlu pòwstało słuńce. Terô smãtarné dëszczi skrëłë sã do swòjich grobów, bò miałë strach słuńca. Za to lëdze, całô zemia kąpelë sã w jegò widze. Ë to béł zôczątk żëcégò na zemi, jaczé znajemë. Gwiezdny knôp chòdzył za słuńcã, ë lëdze zwelë gò ksãżëcã. Ë tak je pò dzys dzéń. Mòżlëwé, że czedës zlézë òn zôs na zemiã ë przebùdzy spiącé na ni krôsniãta ë Eleònorã. Mdą mòglë sadnąc na brzegù jezora ë słëchac przepëszné piesnie ò miłoscë. Terô téż jã czëją, ale jakò pòmión gwiezdnégò pichù. A ni mòże so nawetka wëòbrazëc czegòs barżi cëdownégò jak zdrój ti piesnie, a wiãc Czerwioné Jezoro. Równak chtos dërch na brzegù tegò jezora sedzôł, ale nie słëchôł do karna tëch wszëtczich pòstacjów, jaczé tu chòdzëłë. Béł to stôri człowiek, jaczi bëlno znôł piesniã miłoscë. Ë bëła to téż jegò piesniô. Rozpamiãtiwôł kòżdé ji słowò, ë dopiérze òn jã dobrze rozmiôł. Ùdbôł so, że napisze ò ni ksążkã, ë tak zrobił. Lëdze czëtelë nã ksążkã ë baro chcelë pòznac ji aùtora. Ale òn òstôł w cenim bómów, co rosłë nad jezorã. Chcelë gò spëtac, jak pòznôł krëjamnotã piesnie, czemù sã nią z nima pòdzelił. Ale nie pòznelë jegò. Chòdzył westrzód nich, przezérając sã jima, le òni nie rozpòznelë w stôrim, kò taczim samim jak òni człowiekù, aùtora słôwnégò dokazu ò jezórny piesnie, jakô bëła piesnią miłoscë. Czedës ùmëslił so, że stónie na placu ë przëznô sã, że to òn napisôł nen dokôz, co gò wszëtcë chcą czëtac, le lëdze wòłalë, że to ni mòże bëc prôwda. Kò béł za baro szari ë nie widzelë w nim nick òsoblëwégò. Czemùż lëdze tak mëslelë? Rozmëszlôł niespòkójno. Ë dorazu sóm so òdpòwiedzôł: Bò zdrzelë pò wiérzchù. Nicht nie zazdrzôł mù bënë w òczë i nicht nie zapitôł, czë znôł abò widzôł czedës gwiezdnégò knôpa. Mùszôł gò znac. Béł jegò òjcã, skrëtim w cenim bómów, co roscą kòl jezora. Òjc gwiezdnégò knôpa, jaczi wëjawił lëdzóm krëjamnotã piesnie miłoscë. Ale òni, chòc westrzód nich béł, nigdë jegò nie pòznelë.